Peetçilik ayırı bir incä zanaat. O en derin duyguları üzä çıkarmaa yardımcı olêr. Gagauzlarınsa literaturasında o temel. Çünkü anılmış gagauz peetçileri kendi halkın istoriyasını, kendi duygularını, kendi yaşadıklarını yamb hem horeyin yardımınnan üzä çıkardılar. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. "Lafedelim Büük Allaylan" programamıza hoş geldiniz. Büün bizdä musaafirliktä anılmış gagauz yazıcısı, peetçisi Elena Mokanu. Hoş geldin, Elena, bizim programamıza. Hoş buldum. Saa ol, ani teklif ettin beni büün. Pek sevinerim görmää bölä genç insannarı, ani ilerlederlär gagauz kulturasını hem savaşêrlar yaşatmaa gagauz dilini. Bu pek paalıdır büünkü günä bizä deyni. Onuştan bizä taa da büük büün gurur, ani büün sän bizim musaafirimizsin. Şindi, elbetki, bizim çoyu siiredicilerä meraklı senin biografiyan, neredä duudun, nasıl geçti küçüklüün. Kısadan biraz annadabilirsin bizä? Annadacam, elbetki, çoyu bekim biler, bekim bilmeer, ama isteerim sölemää, ani bän duudum Ukrainada 1990-cı yılda, harman ayın 18-indä. Ölä yaşamak düzüldü, ani küçüklüüm benim geçti Çeşmä küüyündä. Bän orada 17 yaşına dek yaşadım. Çok ii duygular baalı bu gözäl küülän. Orada çok sıcak ürekli insannar. Orada yaşardı güneş kadar bir malim benim hem dädum. Onnar beni ısıdardılar kendi sevgisinnän. Onnar da sevdirttilär beni bizim dilimizä, gagauz dilimizä. Ölä yaşamak düzüldü, ani ötää dooru geldim üürenmää Komrada. Evlendim burada, kaldım burada. Küçüklüündän ne hepsinnän çok tuttun aklında? Küçüklüüm zengin geçti, gözäl geçti. Çünkü biz çok uşaklı bir ayledä yaşadık. Şindi dä beş uşak ayledä, onuştan doluydu hem şamataylan, hem şenniklän. Kimär sıra zorluk da geçirdik. Zerä bileriz, ani 90-ıncı yıllarda biraz zordu bizim analarımıza, bobalarımıza ucunu bulmaa, deyelim ki, finans tarafından. Ama hep o kadar da gözäl geçirdik bu zamanı. Zerä, ne kadar da tutêrım aklımda, sofrada hep şey vardı. Hem dä en gözäl adetleri dä, dedim, nışannadım gibi, bizim malimiz, dädu, onnar ikisi toplardılar bizi türlü yortulara, bizim adet yortularımıza. Her zaman vardı bizim gagauz imeklerimiz. Çok sıcak duygular beni baalêêrlar benim ana küüyümnän. Onuştan şindi kimär kerä sıkılêr canım. Zerä çok az uuraşêr benim yolum Çeşmä küüyünä, ama kimi dä görmesäm Çeşmä küüyündän burada Komratta, yollêêrım seläm. O insannar da, kim beni ii biler, onnar da bu selemi mutlak kablederlär, bunu bän bilerim. Zerä onnar da gelerlär Komrada, onnar da sevinerlär. Bu baalantı, sanêrım, ani bütün yaşamaya. Dooru, dooru, bän sendän kayılım. Ölä oldu, ani yaşaman ilerledi, sora Komratta üürenmeyi seçtin. Nedän bölä seçim yaptın, kalmadın küüdä? Kalmadım küüdä, zerä bu işä birkaç sebep vardı. Vardı en büük sebep, bän istärdim büümää, büümää ruh tarafından, büümää bilgi tarafından, üürenmää. Bän her zaman bilärdim, ani bän kabledecäm üüsek bilgileri, üürenecäm universitettä. Benim vardı ölä niyetim taa küçüklüümdän. Bunu ii bilärdilär hem benim anam, hem ikinci bobam. Hem ayledä dä vardı ölä soruşlar, angılar koydular beni ölä bir kararın önünä, ani lääzım oldu çıkayım evdän. Bu iş oldu, taman 17 yaşındaydım bän. Bän sevindim pek, ani yaptım bu adımı. Söleyim sana, pek zordu. Ama vardı... Hızlı büüdün. Hızlı büüdüm. Vardı insannar, ani beni inandılar, ani bendä hepsi olacek islää. Vardı insannar, bekim, kim inanmadılar, ama onnar da bana yardımcı oldular. Zerä bizi yapêrlar kuvetli o insannar, kim inanmêêr ilktän bizä dä deer, ani te sendä bişey olmayacek. Bän kimär sıra, desinnär bana, ani sendä olmayacek, bän inadına yapacam da bendä olacek. Diil her zaman. Bän savaşêrım her zaman yapmaa onu, ne bän beenerim, ne benim üreemä geler. Kararlı olsun. Ölä, ölä fikirli olsun. Bän isteerim sana, Alla, sölemää, ani bekim sän dä tutêrsın aklında, biz seninnän taman o kıpım, o yılın buluştuk şkolada. Bän artık aldıydım dokumentlerimi da oturardık holda. Nesä bän yazardım kendi bloknotumda, yazardım, sän dä bana sordun, nesä senin, ne yapacan gelecektä, kim isteersin olmaa. Bän dä dedim sana, ani isteerim Komrada gitmää, jurnalist olmaa. Sän dä ölä şaş kaldın. Ama bilerim, ani senin üzündän ölä bir sevinmelik hem dä şaşılacek duygu geçti. Çünkü jurnalist olmaa ii bir fikir. Zerä bän dä o yolu seçtim. Ölä, ölä. Çünkü bu duygu benim içimdä dä vardı, ondan da bölä duygular sän gördün karşında. Ne zaman ilk sıra aldın kalemi elinä da yazdın şiirini? Deyemeyerim, ani çok erkän, zerä bizdä Mozart kaç, 3 yaşından başladı çalmaa, türkü yazmaa. Bän 12 yaşımdan başladım ilk peetlerimi toplamaa. İlktän onnar biraz, nicä demää, rifmalar biraz bozuktu, neredä fikirleri biri-birinä baalı diildilär, ama hep ölä bu Allahtan bir baaşış, o bir vergi Allahtan, o beni brakmadı hiçbir zamana da. Da bilersin, ani genç kızlar, genç olannar büüdükçä, onnarın içindä bişey diişiler, onnar büüyerlär, onnar başlêêrlar tanımaa yaşamayı, karşı-karşı gelerlär, hem kendi-kendisinnän insan karşı geler, hem dä dünnäylän, aslı dünnäylän. Zerä biz açan küçücük, biz ölä bir yuvacık içindä gibi yaşêêrız. Biz dünnän yaşamasından. Ölä, ölä, aylä dünnän yaşamasından, aylä bizi koruyêr. Ama sora açan biz birdän-birä kalêrız, düşeriz o yuvadan. Düşeriz o yuvadan, dooru söledin. O zaman aslıdan da üüreneriz uçmaa. Hem dä biz başlêêrız te bu duyguları annamaa. Ölä oldu, ani bän başladım ilktän yazmaa ölä uşakçasına, deyelim ki, uşak, küçüklük temasına. Kimsä dä yardım etti mi sana doorutmaa o şiirleri, baktı? İlktän, ilktän kimsä yardım etmedi. İlktän bu benim ölä kendi saklı bir iş, işti bana deyni. Bän okuyardım mamuya, okuyardım kızkardaşlarıma, yakındakılarıma. Ama sora açan geçtim Komrada, ilk insan, angısı baktı bana da dedi: "Sän lääzımsın dünneyä bu işlän, bu ii bir incä zanaat, sän lääzım onu gösteräsin, neçin sän saklêêrsın onu?" Tutêrsın aklında, kimdi o? Elbetki, tutêrım. Bu Güllü Karanfil, bizim filologiya uurunda doktorumuz. Çoyuna, çoyuna o ilham verdi ilerletmää kendi beceriklerini. İlk şiirlerindän, deyelim, angılarını sän var nicä artık sayasın ona şiir, var nicä bizä okuyasın. Var mı yanında? Var yanımda benim şiirlerim. Bän şindi tutamêêrım aklımda, angılar onnar ilk, angılar taa geç zamanda, ama var onnar, angılarını bän sayêrım te bu kıpımda, onnar uyêrlar benim halıma, benim havezimä. Ama var onnar, angılar te şindi, deyelim ki, bu duygularıma pek tä uymêêrlar. Ama geçer vakıt, herbir vakıdına var kendi şiirim, deyelim ki. Ölä olêr, ani kimär sıra biz dersleri yapêrız, deyelim ki, ana tarafımız için, vatanımız için. O zaman açêrım, aktarêrım, bulêrım, ne bendä var bu temaya görä. Taa çok angı temaları açıklêêrsın? Taa çok tema sevgi, sevda teması. Bän kendimi sayêrım lirik taa çok. Onuştan bu tema baş temam, ama var şiirlär vatanım için, patriotik şiirlerim, hem dä şiirlär, angılar baalı aylemä, mamuya baaşlı, malimä baaşlı şiirlär var, bölä şiirlär var. Şindi git-gidä ölä, açan artık büüyersin da soţial problemalarlan da karşı gelersin, bu temalarda var yazdıım şiirlerim, ama onnar taa az. Çünkü biz liriklär, bän bilerim, pek ii tanıştım, pek ii dostluum vardı Pötr İvanıç Moyseylän. Biz o kadar yakındık onunnan, ani sanêrım, ani benim lirikam ölä yakıncacık onun lirikasına. O bölä bir... Elbetki, o bir büük yıldız, o bir güneş, bir planeta. Bana, bän onun yanında bir küçücük bir şafk, bir kometa. Ama onun yazısı, onun lirikası bana yakın. Bän onu annêêrım, onun uydurmalarını, onun metaforalarını. Oku bizä bir şiirini. Şindi okuyacam bir şiir, angısı oldu türkü. Onu çalêr Olga Paçe. Şiirin adı, peetin taa doorudan adı "Ateş kırmızı tüyü". Padişahın odasında oynêêr saklı ateş kuşu. Altın yıldız annısında, bakışları yalın kurşun. Oynêêr, kaynêêr, yanêr ateş, kırmızı tüyü kilimnerdä. Altın bilezik, gölgä, güneş, er tepresin bu içerdä. O aldanmaz katifä yalana, oynêêr, daadêr kırmızı tüyü. Kim dä düşsä ipek yoluna, sersem yapêr onun büyü. Dudakları nar şırası, taazä nanä türküleri, sän görecän ateş sırası, neredä saklı onun kalbi. Bölä bir kız süreti, angısı yanêr içindän, angısı rus personajları, rus folklorunda var ölä bir süret, ateş kuşu. Feniks mi? Feniks. Feniks. Feniks, жар-птица, te bän bizim hepsi karıları, diil hepsini, ama taa çoyunu, kuvetli, kaavi karıları var nicä uydurayım bu kuşlan, angısı ölüp tä genä diriler, düşüp tä genä kalkêr, bittiynän bir yol, başka yolu seçer, kırıldıynan kalbi, endän onu toplêêr da endän duyguyu yaşêêr. Acaba, ilham kaynakları sendä ne, angıları? Ne var? Ne seni ilham eder, ne sana güç verer? Yaşamak. Yazma. Yaşamak, kendi yaşamak. Hem dä o, ani bän kendimi taa gerçektän üürenmää isteerim. Te çoyu insannar aaraştırêrlar, nesä var insannar, ani aaraştırêrlar dünneyi, ölä mi, ne olêr, dünnedä fenomennär ne olêrlar. Ama benim aaraştırmak merkezim o bizim dil, lingvistika, elbetki, oradan da dilin var kendi zenginnikleri, gözäl bizim gagauz avtorların yaratmaları, oradan da kimär sıra bulêrım nesä meraklı süretleri. Ama taa çok kendi iç dünnemi. Açan bir duyguyu sän isteersin kendinä annatmaa, taa kolay, benimcä, onu yazdırmaa laflarlan, ozaman sän annêêrsın, ne sän duydun okupın. Ozaman sän kendinä annadêrsın. Deyelim ki, biz duyêrız ilktän, deyelim ki, ani susadık. Ama fikirimizdän, nesä annadalım fikirimizdä, ani susadık. Bizim gözümüzdä sansın bir filcan suylan peydalanêr. Biz ölä süretlärlän düşüneriz. Süretlär dä sora lafları geçirdikçä, onnar taa annayışlı bizä olêrlar. Te bölä. Dedin, ani Petri Moysey bölä bir usta gibi senin yaşamanda olmuş, angısı seni o lirika yoluna, deyelim, dooru yola götürmüş. Literatura dünnäsında, acaba, gagauz literatura dünnäsında, elbetki, acaba angı yazıcılar ya da peetçilär taa sana bölä bir örnek gibi oldular? Ya da sän onnarı pek seversin? İsteerim te açıklamaa, dedin, küçüklüümdä, açan te biz üüreneriz şkolada, bizim, bän şükür ederim Allaa, ani bizdä gagauz dili vardı şkolada, şindi dä var. Da bizdä kiyatlar vardı. Avtorun portredi, yazêr: Todur Marinoglu, duudu Avdarmada. Da sän o insan gibi, o avtor için düşünersin, ani o neredäsä te uzak. Ama ölä yaşamak oldu, ani bän onnarlan hepsinnän tanıştım. Da onnarı çoyunu çok ii bilerim, hem dä onnarlan düzüldü ölä saygılık, hatırlık, baalantılar, baalantılar, elbetki. Da onuştan kim bana yardımcı oldu, ona çok, onnarı hepsini sıralamaa zor. Ama kendi vakıdında Todur Zanet bana destek verdi. İnandı beni, çok inandı. Çünkü körpä, genç insannara pek önemli, ani kimsä onnara inansın. Kimsä o kadar kaavi onun iç temeli, ani onnara, onnar bakmayarak bir şeyä, onnar büüyerlär, ileri giderlär. Ama kimär sıra bu, bir ii laf, bir ii nasaat. O nicä bir fidanı hep ıslamaa lääzım. Ölä, ölä. Onuştan bu iş tä lääzım. Onuştan şükür ederim o gözäl insannara, angılar bulundular benimnän hem bulunêrlar şindiki zamanda da. Bän, o kadar meraklı geçti bu, demeycäm gençlik, şindi dä duyêrım kendimi genç, inanêrım, ani 80-ädän duyacam kendimi genç, ama te bu yıllarda, açan düzüldü benim temel, deyelim ki, yaratmak duvarları, deyelim ki, ölä, основу, temelleri. Bän çok-çok talantlı insannarlan uuraştım, çok onnarlan lafettim, vakıt geçirdim. Neredäsä fikirlerimiz uymadı, neredäsä uydu. Onuştan bän isteerim şükür etmää hepsinä, kim benim yanımda vardı, hem var, hem olacek. Ama büünkü gündä angı peetçilerin yaratmalarını taa çok okuyêrsınız, angılar taa sizä yakın? Moisedän kaarä, onu biz artık annadık. Moisedän kaarä, şindi benim büük, nicä demää, büük ilham kaynaam bizim saygılı klasikimiz Dmitriy Karaçoban. Zerä onun dili o asıldan bir pınar. Neredä var o kadar çok su, deeriz, hem dilimiz tatlı su var. Onuştan, çünkü pınarlar da türlü-türlü var. Onu okuyêrım, onu beenerim. Kimär sıra okuyêrım başkasını da, ölä zerä her zaman, diil her zaman, ama çok sıra gelerim avtorların prezentaţiyalarına, alêrım elinä onnarın kiyatlarını, elbetki, tanışêrım onnarın yaratmalarınnan. Şindi sölämeycäm, kim en bana deyni yakın, şindiki zamana deyni bana deyni bir ikona, deyelim ki, o, elbetki, Karaçoban. Bu kadar yılda, bu kadar yılda, ne kadar sän artık yazêrsın, yaradêrsın, senin bakışına görä, büünkü gagauz literaturası angı uurda bulunêr? Elbetki, sovet zamanı literaturası o ayırı bir sayfa. Orada başka kurallarmış, başka türlü yazılarmış. Kimär kerä insan kendi duygularını yazarmış, ama kimär kerä ne deermişlär, onu yazarmışlar. Büünkü gündä artık biz serbestlää etiştik. Ne zaman insan yazabilir, herbirinin ne içindän çıkêr. Demää, dooru demää, yok bu zakaz, ne varmış sovet zamanında. Büünkü gün, büünkü gün literaturası, gagauz peetleri, angı uurda? Var mı o uur, angısına, deyelim, var nasıl yarıştırma rusların ya da başka devletlerin literatura yaratmalarını? Etiştik biz uura? Bän sanêrım, ani biz şindi diil modernist, ama postmodernist uurunda bulunêrız, benim bakışıma görä. Ama bizim altın, deyelim ki, altın asir, deerlär, ani o vardı, ama bän sanêrım, ani o taa gelecek. Bän ölä düşünerim. Biz taa şindi çekederiz o zaman. Temelleriz. Te şindi biz ikinci dalga, bizdä vardı altın asir, o Tanasoglu, Baboglu, Vasiloglu, te onnar altın asir. Ama bu ilk dalgaydı, onnarda yoktu ölä tema zengin, vardı tema zenginnikleri, ama şindi dünnä diişildi. Şindi biz yaklaşêrız ikinci dalgaya, eni bir altın asirä. Pek umutlanêrım, ani o olacek. Bän bunu görerim, duyêrım hem inanêrım, ani olacek. Acaba kendini bu büünkü gagauz literaturasında angı uurda göresin? Ya da ne türlü göresin kendini? Ne türlü görerim kendimi? Angı davaları sana verilmiş bu uurda çözmää literatura, gagauz literaturasında? Bän sanêrım, ani benim davam, ölä bir missiyam var, angısını demeycäm, ani bän kendim seçtim. Ölä ömür düzüldü, ölä kısmet, Allah ölä besbelli düşünmüş, ani bän duuyêm burada, gagauz topraanda. Ani benim baalantım ölä olsun bizim ana dilimizlän. Onuştan sanêrım, ani bekim Allah ölä düşünmüş, ani bän dä bir şey, bir fayda getireyim kendi halkıma, kendi ilerledeyim bizim ana dilimizi. Bu benim missiyam. Ama ölä bir er kendimä koymaa, sanêrım, ani insan koyacek. Senin bütün yaşaman hep baalıydı gagauz dilinnän. Elbetki. Deyelim, jurnalist işledin, gazeteci, reportajlar yaptın hep gagauz dilindä. Gazeteci dä işledin, orada da genä gagauz dilini ilerlettin. Büünkü gündä artık okula girdin, üüredicilik yolunu seçtin. Bu uurda da elbetki gagauz dilini ilerledersin, genç Dedim ya, bu ölä bir missiya. Evlat boylarını da savaşêrsın kendi bildiklerini onnara vermää, onnara geçirmää. Uroklarda acaba kendi yaratmalarını okuyêrsın mı? Uşaklar seviner mi, duyêr mı, nasıl da ayırı bölä bir kendilerini taa üüsek uurda, ani bakın, bizim diil sade üüredici, ama o yazêr da, o jurnalist tä. Var mı bölä duygular senin üürenicilerdän? Nasıl onnar sana, ne sana onnar söleerlär? Allä söleyecäm sana açık, ani bän hiçbir zaman da geldiynän klasa demeyim, ani zaman hayır olsun, uşaklar, bän peet yazêrım, bän peetçi. En ilk bän onnarın üüredicisi. Da sora onnar kendi analarından, bobalarından, neredäsä maalelerdän, dädulardan onnar annêêrlar, işiderlär, ani te onnarın üüredicisi o bu, o bu. Bän, ilktän benim davam onnarı üüretmää hem yapmaa bunu ölä, ani onnar duysunnar en ilk benim duygularımı dilä. Da bän deerim, istämeerim kendimi metetmää, ama uşaklar severlär gagauz dilini, hem severlär bulunmaa benimnän bu gagauz dili derslerindä. Bu en büük nota bana deyni. Onuştan açan da bir yaratma, onu hiç bilmeerlär da, ani o kıpım onnar benim şiirlerimi annadêrlar, ya da bän onnara bir kısa yaratma, deyelim ki, ilk, başlangıç okulda, onnar ilk klasta üürenerlär kısa şiir kalem için, dörtlüklär yazal için ya da kiyat için, onu hiç bilmeerlär da kimin, ama onnar okuyêrlar büük şenniklän, da bu bana en büük sevinmelik getirer. Onuştan onnar beni bilerlär taa çok nicä üüredici, ama diil, ani bu bir peetçi geldi onnara dersä. Biraz ayleniz için dä lafedelim. Bilerim, ani var iki uşaan. Elbetki, karı büünkü gündä olmaa zor. Senin okuduun şiir bunu taa derindän dä açıklêêr, taa üüsek laflarlan gösterer bizä, ne kadar zor büünkü gündä hepsini etiştirmää, da hep ileridä savaşmaa olmaa, kimär kerä adamnarı da geçmää bu uurda. Acaba nasıl sän etiştirersin hem aylä, hem karı olmaa, hem ana olmaa, iki çocuk büütmää, deyelim, o uşaklar küçük büünkü gündä taa, onnara çok izmet lääzım, çok vakıt lääzım vermää, okulda işlemää, bilim merkezindä işlemää, herbir tarafta. Neredän sän bu kuvedi alêrsın? İsteerim demää, ani te deerlär, açan nicä etiştirersin. Bir taraftan geler, ani asıldan çok işlär etiştirerim, ama etiştirmeerim. Etiştirmeerim. Kimär sıra işi ortasında brakêrım, da açan bulunêr vakıdım, dönerim. Ne baalı ev işinä. Deyelim ki, büün hazırladım sana gelmää intervyuya. Onuştan ev işlerini bir tarafa braktım, sora geldiynän onnarlan uuraşacam, onnarı tamannayacam. Ama aslısından, lafederäk büün karı rolü için soţial bizim yaşamamızda hem cümledä, var nicä demää, ani aslısından da karıya, karı çok zaman güreşti te bu serbestlik için. Bileriz ki, bu İyä mi, kötüyä mi, bilmeeriz. Feminizma ölä bir dalgası geldi. Bir taraftan o ii, ani karı kabletti serbestlik, ani var nicä seçimnerdä pay alsın, ani var nicä kazansın o kadar para, ne kadar kendi adamı. Ya da cümledä dä kendi bakışı diişti. Cümledä dä, deyelim. Var, var. Karılar cümleyi çok gözäl yaptılar, ama onnar kendilär kimär sıra kırılêrlar bu yükün altında. Onuştan, dediimiz gibi, adamnar da bitkiyädän annamêêrlar, zerä karının missiyası taa büük missiyası. Taa geniş. Taa geniş. Eer adam var nicä kendi yaşamasını sade işinä baalasın, karı lääzım en ilk uşaklarına bu işi, bu... Bän bilerim, ani şindi büünkü vakıtta var child free, uşak istämeyän karılar. Onnarın da var hakı olmaa ölä, nicä onnar isteerlär. Onnar da var nicä, onnar da ayırêrlar, deyelim ki, bu yolu. Dooru, onnar taa çok karyera yolunu seçerlär, elbetki. Ama benim yaşamamda oldu ölä bir çatırık. Ne zaman bän kararladım kendimä, ani te geldi vakıt düzmää aylemi, ozaman benim karyeram, benim işim kaldı bir tarafta. Bekim kimsä duydu, kimsä duymadı, ama bän kimseyi orientir kendimä yapmêêrım. Bän kendi kararını kendim, kendi fikirimnän yaşêêrım. Da bän dedim, ani şindi benim bu vakıda benim baş neetim, benim uşaklarım, benim aylem. Onnar şindi dä kalêrlar baş planda, ilk planda, zerä onnarın en şekerli, en tatlı vakıdı şindi, onnar küçükkenä. Ama onnar o kadar tez büüyerlär, bän bilmeerim. Yıllar hızlı geçer. 25-tän sora yıllar hızlı pek geçer, bunu annêêrsın. Pek geçerlär. Da onuştan deerim, ani karılar güreştilär, kazandılar, ne kazandılar. Çok, birdän çok sınış, çok daava kendinä aldıynan sän kırılêrsın, onuştan lääzım bakmaa. Bu benim canıma uyêr, yapacam. Bunu yapamayacam, brakalım bir tarafa. Bunu taa sora, bunu taa şindi. Doorudan söledin, her zaman da canımıza görä dä yapamêêrız. Dooru söleelim, çünkü kimär kerä ölä kararları lääzım alalım ki kendimizä karşı bekim, ama aylemizä varınca olsun ii. Kimär kerä senin dediin gibi karyerayı lääzım brakasın geeri, bekim o senin yaşamanın en önemlisiydi, ama büünkü gündä sän seçim yaptın, ani aylän ileri gitsin. Burada isteerim sölemää, ani pek önemli kiminnän sän yaşamanı baalêêrsın. Kimär sıra adamnar annamêêrlar seni, ama bän kısmetliyim, çünkü bekim bütündän dä adam annamêêr benim yazılarımı, benim incä naturamı, ama o annêêr, ani bu iş, bu canıma var iş, hobi, ölä mi? Hobi var canına deyni, sän onsuz yaşamêêrsın, sän onu lääzım. O sana getirer tazelik, o seni tazeleer. Bunu yaptıynan sän sora evdä dä ölä energiya peydalanêrsın da, ölä gider iş sora. Ama eer sän sade kendini baalêêrsın evlän, deyelim ki, bän kendim için lafederim, yok nicä başka karı erinä lafedeyim, söleyim. Ama ozaman da, açan yaptın onu, ne sän beenersin, sora sän ölä kanatlısın, ölä şensin, gelersin ve hızlı, hızlı, hızlı yapêrsın hepsi işleri. Acaba uşaklarınnan gagauz dilindä olêr mı kolaylık lafetmää? Büük çocuumnan lafederim, küçük çocuumnan şindi, bir babası moldovanka, ama o gagauz dilini üürendi çoktan, onunnan lafeder. Helal, helal mani. O ölä bir ayleyä düşmüş ozaman da, ani üürenmiş pek islää gagauz dilini. İlerdän gagauzlar aylesi gagauz aylesiydi. Diil büünkü gagauz ayleleri, hiç günaa da başıma almaa istämeerim, ama ayleler elbettän bozuldu. Bu, nicä demää, öz, gagauz aylä özü çok bozuldu, çok incelendi. Neçin ki, ani ilerdän hiç bakmêêrlar, bulgar gelini mi, moldovan gelini mi, rus gelini mi, geldin mi gagauz aylesinä, sän gagauz dilini bilecän. O senin probleman. Ama şindi diil gelinneri üüretmeer, ama artık etiştik, ani uşakları da üüretmeer. Onuştan sanêrım, şindi ani gelinneri üürederlär. Şaka. Gelinnär şindi üürederlär, nicä lääzım yaşamaa. Bän şaka ederim. Elbetki, bän gagauz aylä kanonnarına karşı hiç gitmeerim. Ama sanêrım, ani dili üürenmää, üürenmemää, o herbir insanın hakı. Eer insan istädiysä bu işi yapmaa, o var nicä onu yapsın. Eer istämäärsä, biz onu yok nicä zorladalım. Ama te o demokratiyanı da kaybettik hepsini. Annadım. Oku bizä bir taa bir şiir. Okuyacam bir şiir ana erim için. Yalabık lalä çiçeklerä yalpak güneş sabaa döktü. Ko sevinsin benim aylääm, ötsün ko guguş türküsü. Benim hoşlu ana erim, saman yolun bir köşesi, ko oglanın kemençesi olsun kırlarına emin. Vatanım, sev hem sevin. Sän kenarsız düşlü topraam, olêrım her gün bän mayıl. Sallangaçlı küçüklüümdän yaşa, halkım, binnärlän yıl. Sabaa şıra tatlı soluun, serin lüzgär meralarda. Olsun sofra her gün dolu, olsun kısmet insannara. Pek gözäl laflar. Artık bizim büünkü yaşamamız için en önemli insanın lääzımnıkları için yazmışsınız. Etiştik programanın sonuna. Elbetki, bizim adetimizä görä bizdä var bölä bir kısa bir blitz soru. Alınma anılmış fransız yazıcın Marsel Prustun soru listesindän. Onuştan bän onnarı sana, elbetki, ileri sölämedim. Çünkü sana da eni olsun, bizim bakıcılara da olsun meraklı. Acaba nasıl sän cuvap edecän bu soruşlara? Hadi bakalım. İnsannarda ne en çok beenersin? İnsannarda halis olmaa. Ne hiçbir zaman prost etmeyecän? Satmayı. Senincä kısmet ne o? Kısmet çok işlär. Kısmet aylä, saalıklı olmaa, olmaa kendi erindä, yaşamaa o yaşamayı, angısını sän isteersin yaşamaa. En büük arzun nedir? Arzun mu? Boba. Bana deyni. Senin en sevdii yemeyin hem içmän? Gagauz imeleri. Ama italyan kuhnesini dä pek severim. Yok, bir imän adını bizä sölä. Adını mı? Kırma. A içmäk? İçmäk. Kırmızı şarap olsun. Bän dä kırmızı şarap severim. Allah senin için ne? Allah bütün dünnä, hem bän bu dünnänın içindä. Benim içimdä Allah. Benim içimdä hem dünnedän dä büük o. Zor sölädim, dolaşık sölädim, ama Allah o bütün dünnä, o kaplêêr dünneyi, hem o herbir insanın içindä dä lääzım olsun. Elena, saa ol, ani büün bizimnändin. Bölä gözäl soruşları açıkladık seninnän, bölä gözäl cuvaplar verdin. Sanêrım, ani bu cuvaplar Marsel Prustun da soruşlarına, hem benim dä soruşlarıma insannarı elbetki düşünmää karar vereceklär. Ani beki senin dä fikirlerin kimäsä dä pek yakın olacek, ilerletecek kendini, duyacek bir ilham sendän, ani dä ilerletecek kendi yaradıcılık yolunu. Saa ol, ani geldin. Bän dä isteerim sölemää, ani ko büün baş mesajım olsun karılara, ani onnar korkmasınnar sölemää kendi fikirlerini, onnar korkmasınnar kendi işlerini, deyelim ki, yakındakılarına vermää, paylaştırmaa da yapmaa diil sade kendi borcunu, kendi davalarını, ne baalı evlän, ayleylän, ama unutmasınnar açmaa kendi o duygularını, kendi, beki arasınnar kendi yolunu, kendi zaametini. Olsunnar deyni kısmetli karılar. Adamnara da dilerim, olsunnar dayanıklı, hem olsunnar halis dayak kendi karılarına. Hepsinä saalık, kısmet, sanêrım, ani taa buluşacez. Saa olun. Saa olun. Saygılı siiredicilär, büün efirdäydi "Lafedelim" Büük Alaylan programmamız. Saa olunuz, büün bizimnäydiniz. Kalın saalıcaklan.